My rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Seselwa Annou Koze. Ozordi dan nou progranm nou envite i Msye Ian Delorie. Mersi. Ian, byenveni. Mersi. Msye Delorie ti war li neseser a lafen Septanm pour li anmenn en case kont gouvernman regardan pansyon ki pe ganny peye avek bann ansyen MNAs. Msye Delorie in war sa neseser pour en rezon ki i pou eksplik nou dan en pti moman. E nou konnen tou dernyerman osi, nou'n antann SNP osi in reakte en pe lo la. E nou a les Msye Delorie eksplik nou en pe. Ian, nou okouran ki ou'n anmenn sa case kont gouvernman lo zafer bann pansyon bann MNA. Akoz ou'n war en nesesite pour fer? John, ou war, nou annan nou en Konstitisyon Sesel. Sa Konstitisyon i lalwa siprenm dan pei. Konstitisyon i devret ganny respekte par tou politisyen, par tou Seselwa, e par nenport ki ki viv dan Sesel. Nimero 1, nou annan nou en Leta, en Lasanble. Leta li menm li, i al kont Konstitisyon, i anmenn en lalwa kot i provide en pansyon pour dimoun dan Lasanble. Konstitisyon pa permet sa. I napa dan Konstitisyon. It is unconstitutional, parey nou dir an Angle. Dezyenmman, osi, ler nou dir nou annan nou lider lopozisyon, lopozisyon. Lopozisyon i ganny elekte finalman pour li lopozisyon. Oke? E li osi sipoze en gardyen sa pti liv ki ou war la. Oke? Nou'n war an 2008, kot lopozisyon ti vote pour sa. Ti vot pour sa pansyon pour manm Lasanble. Ou war? So, at the end of the day, lekel ki devret lager? I bezwen nou menm, nou sitwayen, ki devret al forward, anmenn en ka ankour dan Lakour Konstitisyonnel pour deklar sa unconstitutional. Ou konpran? Oke. Me Ian, apre ki ou'n anmenn sa case ankour, in annan bokou reaksyon dan pei. Nou'n antann SNP fer en press conference lot zour, kot zot in anmenn devan enn de sizesyon zot osi. Me eski i napa okenn friksyon ant ou avek okenn dimoun dan lopozisyon akoz sa, akoz ou aksyon? Ou konnen, ler nou koz friksyon, ki nou le dir par friksyon? Mwan, mon pa war okenn friksyon. Okontrer, mwan, mon ti a kapab travay avek nenport ki dan lopozisyon. Me si zot le ki mwan, mon vin en yes man, mon aksepte tou sa ki pa byen, then nou pa pou zanmen kapab travay ansanm. There is no way mon pou kapab aksepte keksoz ki pa byen. Ou konpran? Ankor mon repete, lartik 40 i donn tou sitwayen Sesel en drwa fondamantal pour li defann Konstitisyon. Oke? E mon demann mon lekor ki mannyer nou annan nou bann lider politik ki finalman i pa respekte sa lalwa. Mon ti tann dir ki i annan ki dir li pa ti vote pour sa Konstitisyon. Alor i pa respekte sa Konstitisyon. Mon war sa i konman en fars. Akoz nou'n servi sa menm sa Konstitisyon pour nou met zafer ankour devan Lakour Konstitisyonnel pour sa ki fer nou plezir. Ou konpran? Me finalman, sa pansyon i pa fer plezir bokou dimoun, sa case ki mon met ankour. Annan en group dimoun ki lopozisyon, ki dan gouvernman, ki zot siport gouvernman, sa ki mon met ankour i pa fer zot plezir. E mwan, parey mon'n dir, mon annan konfyans ki Lakour Konstitisyonnel pou servi Konstitisyon, sa ki annan dan Konstitisyon, parey nou pe gete anba rule 4(c). Ou get anba rule 4(c), oke? 4(c), pti moman, pa tro war kler. Ok? I dir ou klerman ki Ziz i ganny drwa servi son diskresyon, menm si ou'n anmenn en case an retar devan lakour, pour li ekout sa case. Dan Konstitisyon pa pe ganny respekte, i swazir pour li ekout sa case. Ler mon dir sa ziz, pa en ziz, me i annan trwa ziz ki pe ekout sa case. I ekout sa case, e i al donn son ruling si it is unconstitutional or not. Ok? E mwan, mon annan tou konfyans ki zot pou donn en bon ruling. Ok? Si nou anvi zwe avek larzan lepep, fer lepep war. Al dan Lasanble parey zot fer, nek sanz Konstitisyon, lepep a zize. Ou war? Nou annan nou en Konstitisyon, sorry, nou annan nou en Lasanble ki totalman ganny kontrole par gouvernman, zot kapab fer sa ki zot le. Akoz zot pe per pour al sanz sa pti seksyon dan Konstitisyon pour azout pansyon avek? Pangar lepep a ziz zot. Annou sanze. Mwan, mon pe dir, it is unconstitutional. Fer li legal. Konpran? Ya, be Msye Delorie, eski ou krwar ki i annan okenn group dimoun dan sa sosyete ki a pe ganny pansyon ki zot pa pe vreman merite anba nou Konstitisyon ankor? Wel, natirelman, nou annan minis osi ki Konstitisyon pa permet, me i annan lalwa ki permet pour zot gannyen. Sel dimoun ki sipoze kapab ganny pansyon dan Konstitisyon, se Prezidan. Prezidan, li annan pansyon ekri dan Konstitisyon. Napa personn ankor. Ok? Zis vyeyar napa pansyon Sesel. Ok. Ou konpran? Be, Msye Delorie, en lot kestyon. I annan en zafer ki bann ansyen manm Lasanble dan Dezyenm Repiblik, zot sipoze, menm si zot ti napa en saler dan sa bann letan, zot sipoze ganny pansyon zot osi, dapre konpran, ki ou lopinyon lo la? Mon lopinyon i kler, zot pa sipoze gannyen, it is unconstitutional, i totalman ilegal tousala. Ok, alor nou pa kapab annan en gouvernman ki fer keksoz ki ilegal. En gouvernman i bezwen swiv lalwa, swiv Konstitisyon. Ok? Lepep i a bezwen deside si zot pou reste ou non pa pou reste, akoz finalman, se lepep ki zot ki sef, pa gouvernman. Ou konpran? Be Msye Delorie, ki mannyer ou war sitiasyon politik dan nou pei? Mon pou dir deplorab. Totalman deplorab. Nou pe retourn dan one party state. Selman nou pe koz lo demokrasi, ou war? At the end of the day, konman dir Angle i dir, the people shall decide. Pa reste lontan, ou war? Ok. Me lopozisyon li menm, mannyer ou war? Mon pou dir osi deplorab, akoz ki ou pe war? Lopozisyon, ou sey organiz keksoz avek lopozisyon pour nou sey aranz sitiasyon dan pei, personn pa bouze. Tousala, finalman, pe rod gen personnel. Zot pa pe rod dibyen ni lepep Seselwa, ni pei. Se gen personnel. Lekel ki pou minis, lekel ki pou prezidan, lekel ki pou isi, lekel ki pou laba. Se tou ki zot pe rode. Napa personn ki pe travay pour lebyen Seselwa. Ki dan gouvernman, ki dan lopozisyon. I deplorab. Me selman, mon krwar ki ou ava agree ki nou bezwen sanzman dan pei. Kanmenm, nou napa en... Nou bezwen sanzman, e sanzman dan bon direksyon. Oke? Oke. Nou pou bezwen fer bon swa. Ou pa pou kapab sot dan labarb pour roul dan moustas. Me ki ou ti a kontan war ou? Mwan, mon ti a kontan en sanzman dan bon direksyon. Koripsyon, nou pe koz lo koripsyon. Eski sa pa en form koripsyon ler ou al kont sa? En boug i dir ek ou li pa respekte sa akoz i pa ti vot pour sa. Si ou annan ou kat dimoun, trwa in vot wi, enn in vot non. Savedir sa enn son pouvwar i pli for ki sa trwa? Sa enn i bezwen aksepte sa. Nou pe koz koripsyon. Zot pe ganny larzan ki enkonstitisyonnel. Nou bezwen arete. Sa i en form koripsyon, pli gran koripsyon ankor. Ki nou kapab dir, apre nou monte, nou dir koripsyon isi laba, me selman nou pe fer li. Oke. Be, Msye Delorie, nou a remersye ou pour ou letan. Mersi pour ou partisipasyon. E avan mon ale, nou a fer en pti konklizyon. Mwan, mon war Ian Delorie konman en zonm tre kouraze. Si ti annan plis bann sitwayen parey, ki sak fwa nou gouvernman i step out of line, nou anmenn zot devan lotorite, devan lazistis, nou rod nou drwa, mon krwar nou pei ti pou kapab aranze. Parey Msye Delorie pe eksplike, bann dimoun, bann zenn marmay ki fini en term dan Lasanble, zot pe ganny pansyon. Akoz zot bezwen ganny pansyon? Pansyon, wi, oke, si ou'n servi, ou a ganny pansyon letan ou laz pansyon in arive. Ler nou gete, lavi pa balanse dan sa pei. Ou get sitwayen ordiner pe travay, pe kas zot lekor pour fer en bout zwenn ek en lot. Epi ou get lot kote, ou war bann manm Lasanble, zot ankor zenn, zot travay zot osi, zot pe fer zot ta larzan, epi zot pe reganny zot pansyon ankor. Sa is just an unfair situation. Mon krwar sa ki Msye Delorie in fer i tre, tre bon, e nou devret koriz sa bann lenzistis. Mon a profit lokazyon, akoz sa i nou dernyen edisyon Seselwa Annou Koze pour sa lannen, mon a profit lokazyon pour mwan swet tou Seselwa en Happy New Year. Non, sorry, Merry Christmas and a Happy New Year, akoz Christmas i vin avan. Mon a dir zot gard randevou lannen prosenn pour en nouvo edisyon Seselwa Annou Koze. Msye Delorie, mon pa konnen si ou annan en pti keksoz. Pour konklir, John, mon pou servi en pti legzanp sa zafer pansyon la. Ou annan en boug ki pe pyose dan semen laba, dan gro ker soley, i a pe met tiyo, i travay PUC li. I pe met tiyo, tiyo pour nou ganny delo. I pe transpire gro koumsa. Ler i sorti la, i rouz ek labou. Ou pou dir ek sa boug ki Ian Delorie sorti dan Lasanble, i annan 45 an, Ian Delorie pou al ganny 50,000 roupi pansyon. Li pou bezwen esper ler i ganny 63 an pour li ganny 2,500 roupi. En? Be eski i annan lazistis dan sa zafer? Pa balanse. Prezan, eski nou a koze, nou a dir lezot pei i peye sa zafer. Me eski nou pei i kapab sustain, en? Tou le 5 an, i sorti ou en group dimoun dan Lasanble, i ale li. Petet i reste. Plis i reste, plis i ganny plis larzan. Akoz finalman, dizon sa group i ale, a lot group i antre. Tou le 5 an, ou pou annan en ogmantasyon. De milyon, de milyon ki pou ganny peye, sorti dan larzan lepep Seselwa. I pa sustainable. Ou pa kapab dir ki en sitwayen ki pe rente, li pou ganny 2,500 roupi laz 63 an, sa boug pe pase dan gro loto ek air condition toulezour, i annan son biznes ki i pe fer, li konman i sort dan Lasanble, i pe al ganny gro pansyon. Napa lazistis ladan. E napa lazistis e it is not constitutional. Mwan, mon dir pour sanz sa lartik dan Konstitisyon, Lasanble pa sipoze, mwan, mon dir Lasanble pa sipoze annan drwa vot lo Konstitisyon. I devret al dan en referandonm kot lepep i deside. Oke? Oke. Se sa ki nou devret azout dan Konstitisyon. Donn lepep Seselwa son pouvwar lo son Konstitisyon. E, anyway, pour konklir, mon a swet tou dimoun, lepep Seselwa antye, bonne fête et à la prochaine fois. Oke. Mersi. Mersi, Msye. Mersi. I am looking for freedom.